I segundu, hanesan ohin bankada Fretilin hato'o nia intervensaun kona-ba asuntu profesór sira, ke aloka iha fulan abríl, agora abríl, maiu, juñu, agora ita tama ona jullu, kuaze fulan haat. Sira seidauk simu sira-nia direitu, hanesan iha munisípiu Lautém por volta de 36 profesores ke aloka iha ne'ebá. I foin daudauk sira hasoru ha'u, sira husu para Ministériu Edukasaun haree took buat sira-ne'e tanba fulan haat signifika katak sira presiza han hemu, no mós sira aluga ema nia uma. Portantu, uma-na'in agora ezije daudauk atu selu. Ne'e sira husu para governu ka liuliu ba Ministériu Edukasaun oinsá atu aselera pagamentu ba sira-nia saláriu vensimentu ba fulan tolu ka fulan haat ida-ne'e. Ha'u-nia inkuestiona ne'e maka ha'u hakarak to'o, i ba atensaun hotu, muito obrigado. Tuirmai ha'u atu informa mós tanba iha profesores ne'ebé kandidatu bolsa, bolsa de candidatos ne'ebé liu, kuaze territóriu laran tomak três meses, sira seidauk hetan sira-nia saláriu. Tanba ne'e maka sira iha transferénsia husi munisípiu seluk ba fali munisípiu seluk. Fatin ne'ebé sira hela mós aluga, hahán ne'ebé sira atu han mós tenke sosa, maibé três meses ona sira labele hetan, entaun difisil tebes tanba ema kios-na'in sira mós ezije, para oinsá selu tiha lai, sira atu debe fila fali. Ne'ebé favór ida, tau atensaun ba ida-ne'e. Tuirmai mós ha'u hakarak atu ko'alia kona-ba señora MSSI, ne'ebé bá fahe sasán ba ema ho defisiente sira. Maibé, pena liu, bá mós fahe ba iha komunidade baibain. Só ke bá de'it iha partes balun. Ita haree ba ne'e, bá fahe hahán sira-ne'e, hanesan fali halo polítika partidária iha terrenu. Akontese iha Baucau, iha munisípiu Baucau, iha suku Bibau, no suku Vemasse iha Ostico. Husu para ida-ne'e, ita-nia ema sira ne'ebé tau iha munisípiu, estrutura ne'ebé iha munisípiu ne'e, sira la iha kompeténsia atu fahe ka, oinsá maka tenke señora ministra ou estrutura nasionál maka tenke bá fahe, bá to'o, quer dizer, terrenu. Dúvida loos ba ida-ne'e. Quanto mais, sasán sira-ne'e agora iha tiha ona fatin tolu. Ida iha asaun sosiál, ida fali iha dezastres naturais, ida ba iha MSSI. Ne'ebé, iha asaun sosiál fatin de'it sira atu tau sasán la iha. Tau tula tan kaixaun, sasán tau iha ne'ebá, akomodadu tebes, tanba ne'e maka husu señór vise-ministru asuntus parlamentares, favór ida bele haree.